নমস্কার হাবিরে, মোর নাঙহান বিপুল সিংহ। অভিযানর প্রেসিডেন্টগো। অভিযানর দাদা আসে, মোরে প্রেসিডেন্টগো, ডাঙর পদবীহান দিলা। হান্তে মি কতিহান পারুরি মি, মে করে পারুরি, মোর সমাজর কা বুলে কিহান করে পারুরিহান। মোর উদ্দেশ্য মে আখান নেই, আমার এরে যুবক শৌ বা আমার এরে বুজন গিরিগিথানি বারো বেয়াপা হাব্বিরে জাগ্রত করানি আমার সমাজহানর প্রতি। এহানি মোর উদ্দেশ্যহান। হয়তো মি ভুল শুদ্ধ অইলেও মোর জেঠা মোরে ক্ষমা করে দিও। আর মি মে কতহান মি ফ্যাক্টস, মানে যেতা সরকারি মানে তথ্য, উতাই মি তুলিয়া ধরানি মনিত আজি। যেতাইলতাই আমার যেহান ভাষাহানর যেহান নাঙহান, এহানলো বহুত কন্ট্রোভার্সি আসে। অনেকগই বহুত নাঙ মাত্তারা, হান্তে আমার তো আখান মাতানি। এগই আহান, হৌগই আহান বুললে নাইতই। সেন্সাসে হাবি স্প্লিট অইয়া আইতই হাবি মাদার টাং। হাব্বি মিলিয়া আখানি মাতানি, বিষ্ণুপুরিয়া বা বিষ্ণুপ্রিয়া। যেহানি মাতলেও চলতই। হুদ্দাই মে মণিপুরী শব্দ ব্যবহার না করানি। কিয়া বুললে মণিপুরী মানেতে খাই, হাবিয়ে হারপাসোহান। 1992 ইংরেজিত তানু এইট্থ শিডিউলে, মানে as an official language of India হিসাবে মণিপুরী ভাষাহানর স্বীকৃতি দিলা, হাবিয়ে হারপাসোহান। আর 2024-এ বারো বরাক ভ্যালিত বাংলার লগে এসোসিয়েট অফিসিয়াল ল্যাঙ্গুয়েজ হিসাবে মণিপুরী ভাষাহানরে স্বীকৃতি দিলা। এর মানেতে মণিপুরী মানে তানু। হান্তে আমি মণিপুরী শব্দ উগো লাগিয়া থনার কোনো অধিকারও নেই সরকারি হিসাবে। প্লাস আমি মাতানিও আমার নাকরের। কিয়া বুললে আমিতে বিষ্ণুপ্রিয়াতে আর্য জাতিহান নাই, আর্য ভাষা। মণিপুরী ভাষাহান ইলতাই Tibeto-Burman group of languages। তানু ঔরে মিজো, কুকি, ঔ ল্যাঙ্গুয়েজ ফ্যামিলিহানাত তানু পড়তারা। আমি পরিয়ারতাই আর্য সম্প্রদায়, আর্য ভাষা। সংস্কৃতত্তই আমার ভাষাহান উৎপত্তি অসেহান, উহানলো আমার ভাষাহান আর্য ভাষাহান। বা অনেকগই মাত্তারা, বহুত বহুত মানু এহান মাত্তারা, আমি এহান বরাক ভ্যালিত আয়া এহান হিকেসিগাহান। আগেতে আমার মানু হাবিয়ে মণিপুরী টটরলা। এহানও ভুল তথ্যহান, এহান সম্পূর্ণ ভুলহান। কিয়া বুললেতে, আমি যদি আমার এরে বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষাহান যদি আমি বরাক ভ্যালিত আয়া যদি হিকিয়া যদি থাইয়ার, বরাক ভ্যালিত তো আমি দান অয়া আসি নাই, মণিপুরী অয়া আসি, মণিপুরী মানে খাই অয়া আসি, আর তানুতে কিয়া, তানু ভাষাহান আজিপেয়া টটরতারা, তানু ভাষাহানতে কিয়া মিক্স নাই? হুদ্দা আমার ভাষাহান কি অইলতা মিক্স? হ্যাঁ, ইনফ্লুয়েন্স অর, যে কোনো জাগা আহানেদিয়া যদি থাইয়ারগা আমি, উপেই লোকেল ল্যাঙ্গুয়েজর ইনফ্লুয়েন্সহান থার, হায় উহান। কিন্তু সম্পূর্ণ ভাষা নৌ বদলের। আরতা যেবাকা গ্রিয়ারসনে, যেবাকা লিঙ্গুইস্টিক সার্ভে অফ ইন্ডিয়াহান যেবাকা তা করেসিল, উপেই আমার যেতা পূর্বপুরুষে বিষ্ণুপুরিয়া বুলে দেসি আমার ভাষাহানর নাঙহান। তার ঔ লিঙ্গুইস্টিক সেন্সাস, সরি, লিঙ্গুইস্টিক সার্ভে অফ ইন্ডিয়ার মতে 179 ল্যাঙ্গুয়েজেস এন্ড 544 ডায়ালেক্ট। ডায়ালেক্ট মানে উতারে সম্পূর্ণ ভাষা হিসাবে মাতানি নুয়াকরের, উতা খানি মিক্সড আরকি, মাদার টাং। উহানলতা উতারে প্রপার ল্যাঙ্গুয়েজ হিসাবে স্বীকৃতি নৌ দেসে। যেতা তা, যেতা ল্যাঙ্গুয়েজ হিসাবে 179 ল্যাঙ্গুয়েজরে স্বীকৃতি দিয়া গেসেগা, উতাই আজিপেয়া ভারত সরকারে উতারেই ল্যাঙ্গুয়েজ হিসাবে মনে করেরতা। উতাত্ত আলাদা যদি কোনো যদি মাতিয়া যদি থাইতারা, উতা ল্যাঙ্গুয়েজ হিসাবে স্বীকৃতি নৌ অইতই, উতা এজ এ মাদার টাং হিসাবে স্বীকৃতি অইতই। হান্তে হাংখানি হারপেই, ইয়ং শৌয়ে হারপেই, মোর যেতা লেঙ্কা মারুপ আসি বা মোর লেঙ্কা নাইলেও যেতা যুবক শৌ আসি, তানুরে মি আখানি মাতানি মনাউরি যে, তুমি এবাকা হাব্বিরাং তো এবাকা স্মার্টফোন আসে। নিজে নিজে গিয়া সেন্সাসর অফিসিয়াল ওয়েবসাইট ঔ উপেই গিয়া তুমি চা পাররাইগা। আর তারে কতদিন আগে মি আরাকৌ মি পোস্টহান দেখলু, যেগো সংস্থাগর নাঙহান ইলতাই Central Institute of Indian Languages। দেখলো তুমিও এহান কনফার্ম করিং বুলিয়া সাইট ঔ গিয়া। হান্তে উপেই মি দেখলু, ওয়েবসাইট ঔ গিয়া মি দেখলুগা, যেহান উপেই যে লেখা আসে বিষ্ণুপুরিয়া বুলিয়া উপেও লেখা আসে। হান্তে তুমি এরে মাসো মানুরে গিয়া মাতুরি, এরে কতদিন আগে গিয়া তুমি UDISE যে পোর্টালগো দিয়া তুমি NIC দিয়া কারেকশন তুমি করেসো। তুমি আর কুম্বি কুম্বি গিয়া কারেকশন তুমি করতারাই? হাবি ওতে বিষ্ণুপুরিয়া বুলিয়া লেখা আছে। আর তা এলএসআই রিপোর্ট আনতে গিয়া তুমি কারেকশন করানি নোয়ারতারাইগা নাই। টাইম ট্রাভেলিং করিয়া তুমি জানা লাগতই। ইম্পসিবলহান। হানতে ঔহান খানি হারপেই, এবাকাতে আমারতা এবাকা বহুত ডাঙর এবাকা মানে অস্তিত্ব মানে হারানির পথে আছি আমি এবাকা। 1971-র সেন্সাসহান পেয়া 43,000 সামথিং আছে বিষ্ণুপুরিয়া। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী উবাকা কোনো অস্তিত্ব নেই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া আইলাতা 1981-এ। উপেই পুরা ওয়েবসাইটগত পুরাপুরি লেখা আছে যে উপেই আসামে কিন্তু সেন্সাস 81-এ নাওসে, কিয়া বুললে উপেই মানে আনরেস্ট রিজিয়নহান বুলিয়া আসামে সেন্সাস নাওসে, বাকি ত্রিপুরা বা অন্যান্য ভারতবর্ষ হাবি জাগাত অসে। অনার পিছেদে উপেই 10,000 প্লাস করলা বারো তানুরে মাদার টাং কোডগো দেনা অইল। বারো 1981-র আগে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কোনো অস্তিত্ব নেই। সেন্সাসে বা কোনো সরকারি কোনো ডকুমেন্টে কোনো অস্তিত্ব নেই। তুমি এখন ভুলহান মাতলে তুমি নিজেই গিয়া তুমি ভেরিফাই করানি পারতারাইগা। আর তা প্রত্যেক 1901, 1901-র সেন্সাসহান পেয়া এভেলেবল আছে সেন্সাসর ওয়েবসাইটগত। আজিত্ত 124 বছর আগেকার সেন্সাসহান। উপেইও বিষ্ণুপুরিয়া অর মায়াং বুলে লেখা আছে। লাইন আখানাতে লেখা আছে। হানতে ঔহান হাবি গিয়া তুমি চা পারারাইগা এবাকা। আরটিআই কাগজহানতে। যেহান আরটিআই যেহান কাগজহান আছে যেহান, নিজেও আরটিআই মারিয়া তুমি চা পারারাই যেহান এরে। ঠিক করে দে। ইয়ে হতো না, আত্মা মিলে সমান করো। মি এরে আরটিআই রিপোর্ট আহান 2022-র আহান। এপেই পুরা হাবিতা ক্লিয়ারভাবে লেখা আছে। হয়তো তুমি বিশ্বাস না করলে নিজেও তুমি আরটিআই মারিয়া তুমি চা পারো। মি নমাতরি যে এহানি দে, এহানি তুমি মাত্র বিশ্বাস করো বুলে, নিজেও আরটিআই মারে পারো। এরে এপেই লেখা তা, আরটিআই মারাসে দাদা ওর নাম ইলতাই শ্রী রাহুল সিনহা। Village Katakhal, Post Office Bekirpar, District Cachar, Assam, 2022-র 3/5/2022। এপেই এরে তা কোয়েশ্চন করেহেতা। Question number 1, Bishnupriya Manipuri oblique Manipuri Bishnupriya, is it the language or the mother tongue? উপেই রিপ্লাই দেহেতা Registrar General, Office of the Registrar General and Census Commissioner, India, Language Division. তাই দেহেতা রিপ্লাইহান থ্রু আমার আরটিআই। Bishnupriya Manipuri oblique Manipuri Bishnupriya is a mother tongue. কোয়েশ্চন নাম্বার 2 ইলতাই, if Bishnupriya Manipuri or Manipuri Bishnupriya is the mother tongue, then which language is that mother tongue? রিপ্লাইহান দেহেতা, Bishnupriya Manipuri oblique Manipuri Bishnupriya is a mother tongue under Bishnupriya language. Question number 3. Bishnupriya, is it the language or mother tongue? রিপ্লাইহান, Bishnupriya is the language name. হানতে এহানর অর্থহানতে হাবিও মা হারপেইলাই, তেবউ মি খানি এক্সপ্লেন করে মাতে দিঙ। এবে হাবি হারপেলাই যে। সরি, কানেকশন খানি প্রবলেম অইল। 2011-র সেন্সাস মতে 121হান যেতা মানে ভাষা আছে, উপেই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া বুলিয়া কোনো ল্যাঙ্গুয়েজ নেই। বিষ্ণুপুরিয়া বুলিয়া ল্যাঙ্গুয়েজহান আছে, আর তার আন্ডারে হাতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অবলিক মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া, 74,000 সামথিং পপুলেশন। এর মানে হাবিয়ে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়াও নমাতাসি। অনেকগই মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া উল্টাহান মাতাসি। কিন্তু তেবউ এনুমারেটর ঔতাই আখানাতেই থদেসি। হানতে মাদার টাঙর নাংহান পেয়া অনেকগই উল্টা মাততারা, অনেকগই সিধা মাততারা। তুমি যেহান মাতরাই, উহানরেও তুমি শুদ্ধ অয়া মাতানি নুয়াররাই। উল্টা মাততারা, অনেকগই বারো সিধা মাততারা। উচ্চারণর প্রবলেম এহানতে আমার জাত এহানাত আগেত্ত আসে, আগেত্ত আসে। আমার উচ্চারণর গণ্ডগোলে আজি এরে পেয়া আমি গিয়া ফৌইলাঙাতা। আগে উচ্চারণ করানি আগে হিকানি লাগতই। কালাইনরে কালানি বুলরাই। বাগাডহররে বাগাডর বুলরাই। মোহনপুররে মনপুর বুলরাই। ভুলহান মাততে মাততে শুদ্ধহানরেও ভুল বুলরাই। হানতে আগে উচ্চারণ আমারতা আগে ক্লিয়ার করানি লাগতই। বিষ্ণুপুরিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া আকহান, উচ্চারণহান। উহানতে রেডিওত আমার অনিল রাজকুমারও যেতাউ মাতিয়া যাসে, বিষ্ণুপ্রিয়া আরতা বিষ্ণুপুরিয়া দুহানি আকহান। আমারতা তার উচ্চারণহান। যেসাদে বাংলা, বেঙ্গলি আকহান, অসমীয়া, অ্যাসামিজ আকহান, উসাদে বিষ্ণুপ্রিয়া বা বিষ্ণুপুরিয়াও আকহান। মেইন প্রবলেমহান অতা মণিপুরী শব্দ হল। কিয়া বুল্লে মণিপুরীতে মণিপুরে তো অলরেডি পালয়া আসি, হাবিতা পেয়া, রাজ্য পেয়া, ভাষা পেয়া, বরাক ভ্যালিতও পেইলা ভাষা। হাবিতা পেয়া আসি মানুতার লগে, আমি যদি তানুর শব্দ যদি লাগে, আর আমি তানুর সাবকাস্ট অয়ার নাই? আরতা ভারতবর্ষত কোনো ভাষা দুগো শব্দলো নেই। হাবি শব্দ আগগলই আহাতা। যে কোনো ভাষাহান তুমি চা পাররাই, হিন্দি, বেঙ্গলি, মারাঠি, হাবি আকহান। শব্দ আগগলই ভাষা। দুগো শব্দলো কোনো সময় ভাষা নার। হানতে মি এরে মহাসভারে আকহানি মাতানি মনাউরি, তুমি যদি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যদি বুলরাই, উহান না মাতিও, আকহান মাতো। হয়তো মণিপুরী বুলো, বিষ্ণুপ্রিয়া বাদ দেই, নাহয় বিষ্ণুপ্রিয়া বুলো, মণিপুরী বাদ দেই। যে কোনো আকহানাত তুমি সাব্যস্ত অই। শব্দ দুগ ব্যবহার না করিও। প্রবলেমহান নাইলে এরে প্রবলেম এহান জন্ম এহান থাইতই। শব্দ দুগ ব্যবহার করতারাই মানে সেইম প্রবলেম এহান থাইতই। আরতা আমার এরে বিষ্ণুপ্রিয়া 79,000 মাতি কমিলতা কিসাদে? উত্তরহান দিক মহাসভায় মরে। কিয়া মাতি কমিলাতা? আস্তা ভারতবর্ষত 79,000, লাখহানউ না পুরেসে। কুরাং গেলাগাতা বাকিতা? এর মানে বাকিতা হাবি মণিপুরী বুলিয়া এনুমারেটর উতারাং মাতেসি, বারো হে হাবি খাইর উগদে প্লাস অসিগাতা নাই? তানুর পপুলেশন 17 লাখ। 2011 সেন্সাস মতে মণিপুরীর পপুলেশন 17 লাখ। আমারতা লাখহানউ না পুরেসে। হানতে আমার আগে পরিচয়হান আগে সঠিকভাবে মাতানি লাগতই। এর পিসেদে গিয়া আমারতা পপুলেশন সঠিক বন্ধ অইতই গোতা। ভুল মাতরাই মানে ওতা লাভ অইতই। উসাদে করে করে তানু পপুলেশন বাড়া বাড়া, তানু হাবিতা পেইলা, রাজ্য তানু পেইলা, 1992 এইটথ শিডিউলে তানু হমিলা। 2024-এ বরাক ভ্যালি ভাষাহান পেইলা, নিজর আলফাবেট তানু হঙকরলা। আমারতা কিত্তাউ নেই। তো উহান খানি চেই। মি যদি হয়তো ভুলহানতে মরি যাবে মি নামাতুরি, কিয়া বুল্লে মিতে হাবিতা হারপেয়া, ভেরিফাই করে, বহুত এতা মি বহুত আগেত্ত মি স্টাডি করুরি। এরে কত মাহান দেড় মাস অইল মি লাইভে আহুরিতে, আগে মি এতা লাইভে, কিয়া বুল্লে মি যতবিল মি ক্লিয়ার কাট কোনো জিনিস হার নাপাসুবে, মিতা শেয়ার করানিহান নামনাউরি। হাবিতা হারপানির পিসেদে আরাকউ হারপানি বাকি আসে আহান, কিন্তু বেসিক যেহানি মানি মি হারপেইলু। বাকি আরাকউ হারপানিতে লার্নিংঅরতে কোনো মানে এন্ডিং নেই। নামরা যুপ পেয়াই হিকানি লাগতই। উহান মাতরতাতে নাহয়। জাস্ট মি যেহানি ইনফরমেশন যেহানি নিকালাসু, উহানি। মরাং কপি হাবিতা আসে, 1901 ইংরেজি, 1951, 1961, 71, 81, 91, 2001, 2011-র সেন্সাস রিপোর্ট পেয়া মরাং আসে। মনেইলে তুমি চা পাররাই। বাকি দাদাই তো হয়তো আমার দিলীপদাই পিসেদে হয়তো